Na volta a na sposa ghe xe morto so madona, che fin che la gera viva la ghi n'avea fato pasare de tuti i colori. Sta sposa, co la xe morta, la ga proprio tirà el fià. Vien che na sera sta sposa la xe su ea soea che a se fa a dresa e la sente batare sul balcon de a staea. La varda fora, ma no a vede nesun. Co a va in leto, la ghe o conta al so omo e lu ghe dixe: "La sarà me mare che vol na mesa, xe mejo che te ghe a fasi dire." La sposa tase, ma la dixe rento de ea: "La gera tanto cativa che la ga da esare ndà par forsa nel pì sprofondo de inferno, ma anca che a fuse in purgatorio, che la stae là a brustoearse un toco, che ghe fa ben, mi no che no ghe faso serto dire mese parché a vegna fora prima." Pa do sere a seguita a sentire batare al balcon, ma ea tase co l'omo. Na sera che l'è su anca lu, no i sente gnente, ma lu a un serto momento buta fora l'ocio e vede na lumeta che va vanti e ndrio pa a corte. "Beata Vergine", el dixe, "la xe me mare. Vol dire che ti no te ghe gnanca fato dire e mese. Deso te te rangi scongiurarla." E cusì ea, piena de paura, la ghe dixe: "Da la parte de Dio, de cosa ghio de bisogno?" E la lumeta diventa na man de fogo e la dà na gran paca sul balcon e po la sparise. Xe restà el stampo de sinque dei e lora i ga capìo che la gavea bisogno de sinque mese. I ghe le ga fate dire e da lora no i ga più sentuo gnente.